Resaman, mo ena enn kamarad ki aktielman li dan teritwar Linion Eropeen. Li finn avoy mwa enn mesaz, li pe dir mwa ki li finn get nou Premie Minis, Premie Minis de Lil Moris, e preparasion pou akeyir lepap. La, li pe dir mwa enn zafer. Li dir mwa, Premie Minis, ofe, partou pe trouv li. Ena bann plas kot sipozeman, e bann lezot minister ki ti bizin gagn, kouma nou dir, bann rol, ofe, li pe gagn tou rol li. Mo quote seki li finn dir mwa. Mo quote, li dir mwa, kouma, be, Premie Minis, limem pe gagn rol akter, limem pe gagn rol aktris, limem pe gagn rol kont tou, be, li bizin les sertenn bann rol pou bann lezot minis, bann minis konserne, minis devlopman, tousala, sakenn so so par. Lerla, mwa, letan li finn dir mwa, li dir mwa fer enn video lor la, be, ofe, sa li pa reflekte antierman nou travay lor Lavwadipep. Lavwadipep, kan mo ti anrezistre mem, avan mo anrezistre, ofe, kan nou ti trouv bann linzistis de bann politik dan Lil Moris, e mo konseye ti dir mwa, Noura, ena enn lalimier pe alime dan twa, pa fer politik, to fer politik, bannla pou tegn sa lalimier la dan twa. Li finn dir mwa, anrezistre enn platform, denons bann linzistis. E mwa, mo ti demare avek lintansion pou ki mo amenn enn konba, e sirtou kan mo finn trouv dimoun pe ramas manze dan poubel. E, we, vwala, seki kan mo trouv dimoun pe ramas manze dan poubel, dan Port Louis, dimoun pe dormi dan Port Louis. E mo lalit se fer Lil Moris vinn enn trezor Dafrik. Sa orizinalite mo text, fer Lil Moris vinn enn trezor Dafrik. Donk, mo pa ti ena lintansion pou mansionn personn, mo pena lennmite politik avek personn, mo pa pou amenn kanpagn politik pou denigre personn. Sa, bann politisien, zot travay sa, pou pran non enn politisien e pou amenn kanpagn kont li, si li pe fer bann kiksoz, bann erer. Me mwa, mo kanpagn, se kont lideal. Me toutfwa, pou pa depler mo kamarad la, mo pe fer enn video, mo pe dir, mwa, vwala, ena enn plas kot nou pe mank nou Premie Minis boukou, nou pe mank li boukou. Li ti dir li pou amenn enn konba san relas kont bann trafikan ladrog, mem manb de so lafami. Me la, li pa konsern manb de so lafami. Zot trouv deryer mwa la, ena Scomat. Scomat ki'nn arive, finn gagn dan so kargo 95 kilo kokainn. E mo finn prouve dan bann video avan ki 95, enn traktopel depi Brezil, lintansion se zis pou amenn kokainn sa. Parski mo finn dir, mo finn sit 10 premie pli gran prodikter bann traktopel. Ou gagn premie ladan se Cat ki trouv an Lamerik, zot pa finn pran laba, e zot finn trouv 10em se JCB, pa finn pran laba. Lasel rezon ki fer finn pran traktopel depi Brezil, mo met li kler, se pou pran kokainn depi trwa pli gran prodikter kokainn otour Brezil, se ou gagn Kolonbi, ou gagn Bolivi, ou gagn Perou. Mo ti site dan mo video ansienn. Sel rezon ki fer finn pran traktopel depi Brezil, se pou amenn kokainn. E mo pe dir lapolis fer lanket, lapolis Moris fer lanket, tou bann kargo ki sot depi Brezil, par Scomat, IBL, e kouma nou finn gagn sours ransegnman ki sa bann ladrog la distribie dan bann lotel. E gete IBL, so bann resours, tou bann lotel ki zot zere, bizin fer enn lanket lor la. Mersi. Nou pe mank prezans nou Premie Minis isi la. Isi nou pe mank prezans nou Premie Minis ki bizin fer lanket. Kouma li'nn dir, li pou san relas, oubien se enn parol enn politisien, zis pou fer kanpagn, zis pou gagn vot bann dimoun pou kouyonn lepep. Si Misie le Premie Minis vremem li sinser dan so konba kont ladrog, finn gagn ladrog dan kargo Scomat, finn ariv so tour. Si ti gagn dan mo kargo, kouma mo dir toultan, ti pou atrap mwa. Si ti pou gagn dan kargo Rawat, ti pou atrap, ti pou trap Dawood Rawat la mem. Me la finn gagn sa dan Scomat, mem li IBL, mem pe inport, mem li konpagni nimero enn dan Lil Moris, kartel nimero enn, finn ariv so ler, finn ariv ler pou fer lanket, e nou pe mank prezans nou Premie Minis isi. Mersi.